ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܬܘ̈ܬܝ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ ܡܘܚܒܬܐ ܘܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܐܝܟܐ ܕܝܬܘܢ ܒܚܝܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܗܡܙܡܢ ܠܗܘܢ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܐܡܪܚ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܡܟܪܙܝܬ̈ܐ ܟܪ̈ܝܐ، مقتطفات ܒܬ ܗܘܝ، ܘܐܢܝ ܕܚܙܝܐ ܠܝ ܐܢܢܩܝܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܩܕ ܟܠܢ ܗܘܚ ܒܠܝܓܐ ܗܡܫܐ ܒܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܡܢ ܥܕܢܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܐܝܡܢ ܕܥܒܕܢ ܪܙܐ ܐܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܠܐܘܦ ܐܝܢ ܒܬ ܦܝܫܐ ܡܘܬܒܬܐ ܒܥܕܢܐ ܕܝܗ. So ܨܠܚ ܘܛܠܒܚ ܕܐܠܗܐ ܗܝܪܢ ܗܡܫܐ ܩܕ ܗܘܚ ܗܡܫܐ ܒܠܝܓܐ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܐܝܢܝ ܕܝܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܒܥܝ ܠܝ ܓܒܢ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ ܢܒܝܘܬܐ ܕܐܫܥܝܐ، prophecy ܕܐܫܥܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ6 ܘܓܪܓܐ ܕ5. ܐܝܢܝ ܕܓܘܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܫܥܝܐ ܢܒܝܐ: ܘܝ ܐܠܝ، ܘܝ ܐܠܝ، ܣܒܒ ܬܠܝܩ ܠܝ، ܣܒܒ ܐܢܫܐ ܛܡܐ ܕܣܦܘ̈ܬܐ ܝܘܢ ܐܢܐ، ܘܓܘ ܛܝܦܐ ܛܡܐ ܕܣܦܘ̈ܬܐ ܐܢܐ ܒܝܬܒܐ ܝܘܢ، ܣܒܒ ܠܡܠܟܐ ܡܪܝܐ ܨܒܐܘܬ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܥܝܢ̈ܝ. ويلي لأني هلكت، ܒܥܪܒܝ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܡܒܝܘܢܐ ܩܕ ܐܫܥܝܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܟ ܢܒܝܐ ܙܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܚܕ ܡܢ ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܕܡܪܝܐ، ܘممكن ܝܗܘܐ ܨܠܘܝܐ ܨܠܘܬܐ ܘܒܚܙܝܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܐܡܪܚ ܡܫܡܫܢ̈ܐ ܕܠܘܝ̈ܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܗܘܐ ܚܕ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܢܝ ܕܟܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ خدمة يعني ܚܠܡܬ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܒܓܡܥܐ ܝܢܐ ܩܕ ܨܠܝ ܨܠܘܬܐ. ܘܐܫܥܝܐ ܡܢܗ ܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܬܡܐ، ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܕܐܢܝ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܬܘܢܝܐ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܗܝܓܗ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܐܡܝܪ̈ܐ، ܘܫܒܘܚܐ ܝܢܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܘܒܣܡ̈ܐ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܫܥܝܐ ܐܦܢ ܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܫܥܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܫܩܬܗ ܠܐܢܫ̈ܐ ܘܠܐ ܠܨܠܘ̈ܬܐ ممكن ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܐܡܝܪ̈ܐ ܬܡܐ. ܐܠܐ ܐܫܥܝܐ ܪܘܚܢܐܝܬ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܨܠܘܬܐ ܕتأمل، meditation، ܒܠܒܗ ܒܐܠܗܐ. ܩܕ ܬܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܠܚܩܪܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܚܩܪܐ ܕܐܠܗܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܪܓܐ 2 ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܣܪ̈ܦܐ، سرافيم، سرافيم، ܟܠܝܐ ܠܥܠܠ ܡܢܗ. ܐܫܬܐ ܓܘܠܦܢ̈ܐ، ܐܫܬܐ ܓܘܠܦܢ̈ܐ ܠܚܕ. ܒܬܪܝ ܟܐ ܟܣܝ ܗܘܘ ܦܬܗ، ܘܒܬܪܝ ܟܐ ܟܣܝ ܗܘܘ ܐܩܠܬ̈ܗ، ܘܒܬܪܝ ܟܐ ܦܪܚ ܗܘܘ. ܘܩܪܐ ܠܗ ܐܗܐ ܠܐܗܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܡܪܝܐ ܨܒܐܘܬ، ܡܠܝܬܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܐܪܥܐ ܐܝܩܪܐ. ܐܝܡܢ ܕܐܫܥܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ تأمل، ܓܘ ܕܐܗܐ meditation، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܦܓܪܗ ܝܠܗ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܐܝܢܐ ܪܘܚܗ ܘܓܫܩܬܗ ܘܚܙܝܬܗ ܝܠܗ ܠܡܘܕܝ ܡܪܝܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܩܐ ܐܫܥܝܐ، ܩܕ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܐܫܥܝܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ. ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܩܕ ܗܕܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܩܪܐ ܕܡܪܝܐ، ܘܐܢܝ ܡܠܐܟ̈ܐ ܣܪ̈ܦܐ ܕܝܢܐ ܡܫܒܘܚܐ ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ. ܐܫܥܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܘܕܒܩܐ ܡܢܝܗܝ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܠܐܟ̈ܐ، ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܚܫܝܚܐ ܩܕ ܐܬܐ ܘܚܙܐ ܠܗ ܐܗܐ ܚܙܘܐ ممكن. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܩܘܚܐ ܝܠܗ ܘܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܘܝ ܐܠܝ ܣܒܒ ܬܠܝܩ ܠܝ، ܘܝ ܐܠܝ ܣܒܒ ܬܠܝܩ ܠܝ، ܣܒܒ ܐܢܫܐ ܛܡܐ ܕܣܦܘ̈ܬܐ ܝܘܢ ܐܢܐ، ܘܓܘ ܛܝܦܐ ܛܡܐ ܕܣܦܘ̈ܬܐ ܐܢܐ ܒܝܬܒܐ ܝܘܢ، ܣܒܒ ܠܡܠܟܐ ܡܪܝܐ ܨܒܐܘܬ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܥܝܢ̈ܝ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܠܒܬ ܩܐ ܟܗܢ̈ܐ ܕܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܥܒܕܚ ܩܘܪܒܢܐ، ܐܗܐ ܨܠܘܬܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܬܢܚ ܠܗ ܓܘ ܟܘܫܦܐ. ܥܕܢܐ ܕܙܡܪ̈ܐ ܕܝܢ ܘܟܠܘܟܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܙܡܪܐ ܩܕܝܫ، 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 ܟܗܢܐ ܝܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܓܘ ܟܘܫܦܐ ܘܝܡܪܗ ܗܪ ܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܟܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ، ܟܗܢܐ ܝܡܪ ܠܗܘܢ ܩܐ ܓܢܗ. ܣܒܒ ܐܘܦ ܟܗܢܐ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܠܬܝܒܘܬܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܕܚܛܝܬ̈ܗ ܦܝܫܝ ܦܘܚܠܐ، ܘܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܙܐ ܠܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܡܚܙܘܝܢ ܝܠܗ ܩܕ ܠܐ ܥܓܒܚ ܩܕ ܐܫܥܝܐ ܢܒܝܐ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܝ ܐܠܝ ܣܒܒ ܐܢܐ ܬܠܝܩ ܠܝ، ܣܒܒ ܝܘܢ ܐܢܫܐ ܛܡܐ ܕܣܦܘ̈ܬܐ ܝܘܢ، ܝܥܢܝ نجس الشفتين. ܣܒܒ ܐܢ ܩܪܚ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ5 ܡܢ ܢܒܝܘܬܐ ܕܐܫܥܝܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܟܡܐ ܐܫܥܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܩܝܪܐ ܩܐ ܚܠܡܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܟܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܩܕܝܫܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܗܡܫܐ ܝܗܘܐ ܩܘܪܒܐ ܡܢ ܡܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܩܕ ܐܫܥܝܐ ܙܐ ܘܐܚܢܢ ܟܠܢ، ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܠܗ ܐܗܐ ܚܙܘܐ ܫܡܝܢܝܐ، ܪܓܫ ܠܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܒܚܕ ܓܢܝܬܐ ܝܢ تواضع ܝܢ ܡܟܦܬܐ ܕܓܢܐ ܩܡ ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܢܒܪܬܐ. ܘܐܗܐ ܙܐ ܩܐ ܕܝܢ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܓܪܓ ܗܘܚ ܐܝܟ ܕܐܫܥܝܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܩܕ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܗܘܚ ܟܠܝܐ ܓܘ ܗܕܝܪܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܓܘ ܥܕܢܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܓܘ ܩܘܪܒܢܐ ܩܕܝܫܐ، ܝܢ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܕܐܚܢܢ ܥܕܢܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܝܘܚ ܨܠܘܝܐ ܓܘ ܒܬܢ. ܘܐܫܥܝܐ ܝܕܥ ܠܗ ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ ܓܘ ܕܗܘ ܚܩܪܐ ܕܝܗ، ܓܘ ܕܗܘ ܫܘܒܚܐ، ܓܘ ܕܗܘ مجد ܕܝܗ، ܓܘ ܕܗܘ glory ܕܝܗ. ܘܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܠܗ ܐܫܥܝܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܦܪܡܐ ܠܗ ܘܩܐ ܕܝܢ ܙܐ ܡܦܪܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܟܡܐ ܝܘܚ ܙܒܘܢ̈ܐ ܘܟܡܐ ܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܗܡܫܐ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܘܝ ܠܢ ܗܝ ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܘܕܐܗܐ ܐܫܥܝܐ ܗܘ ܫܦܪܐ ܘܗܘ ܚܙܘܐ ܕܚܙܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܚܫܘܚܐ ܓܢܗ ܩܕ ܟܠܐ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬܢܝܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܛܡܐ ܕܣܦܘ̈ܬܐ، نجس الشفتين. ܠܐܟܐ ܐܫܥܝܐ ܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ ܒܚܛܝܬܐ ܕܝܗ، ܐܦܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܕܝܫܐ ܝܗܘܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܛܝܬܐ ܕܝܗ، ܣܒܒ ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܕ ܝܗܘܐ ܐܡܪܚ ܣܢܝܩܐ ܠܕܐܝܢ، ܐܠܐ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܙܐ ܐܘܦ ܠܡܕܟܝܬܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܡܕܟܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܘܐܗܐ ܡܚܙܘܝܢ ܝܠܗ ܩܕ ܗܡܫܐ ܐܚܢܢ ܙܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܬܘܒܬܟܪܘܬܐ، ܘܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܗܡܫܐ ܕܐܠܗܐ ܡܕܟܝ ܠܢ، ܐܝܡܢ ܕܟܠܝܐ ܝܘܚ ܩܡ ܡܪܝܐ، ܝܢ ܐܝܡܢ ܕܒܢܘܫܢ ܝܘܚ ܐܝܟܐ ܕܝܘܚ. ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܐܫܥܝܐ ܚܙܐ ܠܗ ܩܕ ܦܐܫ ܡܕܘܟܝܐ، ܩܕ ܦܐܫ تطهير، purify ܥܒܝܕܐ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، sanctify ܥܒܝܕܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܠܐܟܐ ܕܡܪܝܐ ܫܕܘܪܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܚܕ ܡܢ ܓܘܡܪܬܐ ܒܫܩܠܗ ܝܠܗ ܡܢ ܡܕܒܚܐ ܘܒܬܩܪܐ ܝܠܗ ܒܝ ܣܦܘ̈ܬܐ ܕܐܫܥܝܐ. ܘܐܗܐ ܝܗܘܐ ܢܝܫܢܩܐ ܕܬܝܒܘܬܐ. ܘܐܗܐ ܐܚܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܢܕܝ ܕܐܫܥܝܐ ܩܘܒܠ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܓܘܡܪܬܐ ܕܢܘܪܐ ܦܝܫܠܗ ܡܚܝܬܐ ܥܠ ܣܦܘ̈ܬܗ، ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܗܘ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ، ܐܝܡܢ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܢ ܒܫܩܠܐ ܝܘܚ ܥܠ ܐܝܕܬܢ ܘܒܫܩܠܐ ܝܘܚ ܒܦܓܪܢ ܘܒܫܬܝܐ ܝܘܚ ܕܡܗ ܙܟܝܐ. ܐܘܦ ܐܝܢ ܝܠܗ ܩܐ ܕܟܝܬܐ ܕܢܝܬܢ ܘܬܡܙܬܐ ܕܚܛܝܬܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܡܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܐܝܡܢ ܕܐܫܥܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܘܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ: ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܡܢ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܩܕܝܫ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ممكن ܪܒܐ ܡܢܢ ܠܐ ܦܪܡܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܬܠܬܐ ܩܢܘܡ̈ܐ ܒܚܕ ܟܝܢܐ ܐܠܗܐ. ܝܥܢܝ ܩܕܝܫ ܒܒܐ، ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܒܒܐ، ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ، ܘܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. So ܟܡܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܐܚܢܢ ܐܢ ܝܠܦܚ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܗܐ ܕܘܪܫܐ، ܐܗܐ درس ܝܠܦܚ ܠܗ ܡܢ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܡܪܝܐ، ܩܕ ܕܐܟܝ ܡܫܒܘܚܐ ܝܢܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܦܘܡܗ، ܒܩܕܝܫܘܬܗ، ܘܡܣܘܩܐ ܐܗܐ ܚܩܪܐ ܩܐ ܐܠܗܐ ܕܚܫܝܚܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܠܐܝܩܪܐ ܗܡܫܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ. So ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܥܡ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܝܕܚ ܩܐ ܐܢܫ̈ܢ، ܩܐ ܚܒܪ̈ܘܬܢ، ܩܐ ܕܘܣܬ̈ܢ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܩܘܪܒܐ ܡܢܢ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܪܚܩܐ ܡܢܢ، ܕܩܪܚ ܠܗܘܢ ܐܘܦ ܐܢܝ ܕܗܕܪܝ ܠܒܝܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܗܘܝ ܝܬܝܒ̈ܐ ܒܝܘܡܢ̈ܐ ܕܥܕܢܬܐ ܝܢ ܕܪܙܐ ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܝܢ ܨܠܘܬܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܗܘܝ ܒܠܝܓܐ ܒܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܢܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܘܒܬ ܬܠܩܝ ܘܒܬ ܐܙܠܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܬܡܢ ܠܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܩܕ ܐܡܪܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܟܠܚ ܩܡ ܡܪܝܐ، ܘܠܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، we must، ܓܪܓ، واجب ܝܠܗ ܐܠܢ ܩܕ ܗܘܝܐ ܟܠܝܬܐ ܕܝܢ ܐܝܟ ܟܠܝܬܐ ܕܐܫܥܝܐ، ܒhumbleness، ܒܡܟܝܟܘܬܐ، ܒخشوع، ܒܡܟܦܬܐ ܕܓܢܐ. ܣܒܒ ܗܡܫܐ ܐܢܐ ܐܡܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܪܝܐ ܠܐ ܡܚܒ ܠܗ، ܟܐ ܓܢܙ ܡܢܗ، ܝܠܗ ܪܡܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܫܥܝܐ ܒܝܕ ܗܝ ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܚܙܝܡܘܢ ܕܐܟܝ ܡܟܘܦܐ ܝܠܗ ܓܢܗ، ܟܕ ܗܘ ܝܗܘܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܐܢܫܐ ܛܡܐ ܝܘܢ ܕܣܦܘ̈ܬܐ، ܘܨܠܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܗܝܪܢܐ ܕܝܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܝܢ ܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܕܟܠܝܬܢ ܩܡ ܡܪܝܐ ܗܘܝܐ ܒܡܟܦܬܐ ܕܓܢܐ، ܗܘܝܐ ܒܡܘܕܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܒاعتراف، ܒconfession، ܘܛܠܒܚ ܡܢ ܡܪܝܐ ܩܕ ܕܟܝ ܠܢ، ܕܟܝ ܠܢ ܡܢ ܢܝܬܢ، ܕܟܝ ܠܢ ܡܢ ܚܛܝܬܢ، ܕܟܝ ܠܢ ܡܢ ܟܠܗ ܦܘܠܚܢܢ، ܐܝܢܝ ܕܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܚܛܝܬܢ ܝܕܥܚ ܠܗܘܢ، ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܠܐ ܝܕܥܚ ܠܗܘܢ. ܛܠܒܚ ܡܪܝܐ ܗܡܫܐ ܗܘܐ ܗܝܪܢܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ ܒܩܪܝܢ ܝܠܗ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܩܕ ܚܝܚ ܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܕܟܝ̈ܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ، ܘܗܘܚ ܬܡܝܙ ܩܡ ܡܪܝܐ، ܓܘ ܗܕܝܪܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܓܘ محضر ܕܡܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ presence ܕܡܪܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܬܝܡܘܢ ܩܪܒܢܚ ܟܣܠܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܕܟܝܐ ܘܡܘܕܚ ܒܚܛܝܬܢ، ܩܕ ܗܘܝ ܠܢ ܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܩܕ ܗܘ ܒܬ ܡܕܟܝ ܠܢ ܡܢ ܚܛܝܬܢ. ܚܬܡܢ ܒܕܐܗܐ ܨܠܘܬܐ ܕܐܡܪܚ ܠܗ: ܝܐ ܡܪܝܐ، ܗܝܪܢ ܩܕ ܦܪܡܚ ܠܩܕܝܫܘܬܘܟ ܘܠܚܩܪܐ ܘܠܫܘܒܚܐ ܕܐܢܬ ܐܝܬ ܠܘܟ، ܚܩܪܐ ܕܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ. ܗܒܠܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܠܒܐ ܕܟܝܐ، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܠܫܢܐ ܕܗܘܐ ܕܟܝܐ ܒܗܡܙܡܢܢ، ܒܥܒܕܢ، ܒܡܡܠܠܢ، ܒܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܩܕ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܚ ܠܗ ܕܗܘܐ ܗܡܫܐ ܡܣܘܩܐ ܚܩܪܐ ܠܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ. ܐܡܝܢ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܚܙܢܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܡܢܘܟܘܢ ܥܕܢܬܐ ܐܚܪܬܐ ܕܟܝܢܐ. ܨܠܝܡܘܢ ܒܘܬ ܕܝܝ ܚܛܝܐ ܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܐܡܝܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ ܡܪܢܝܐ.